จะอยู่หรือไม่อยู่ มันไม่ได้อยู่ที่ขา แต่มันอยู่ที่ใจ ล่าสุดนางเอกออมแอมออกมาร่ายยาวแบบนี้ ร่ายยาวแบบใดนั้น ก่อนอื่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องครับ ป้องปายมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไทยซีเกตชาแนล สวัสดีไปยังแฟนคลับ FC หลาดน้อยอุ๋งอิ๋ง แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สู่คู่สู่คนเด้อครับเด้อ มาพ้อมาพบกันในเวลา 16 นาฬิกา จักนิดจักหน่อยโด ยประมาณ กับบรรยากาศฮ้อนอบอ้าวครับพี่น้อง เบิ่งแยงสุขภาพเด้อครับเด้อ มื้อนี้ครับ มาเว้าฮอดคิวการคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เล่นอยู่ที่บ้านนากลาง อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา พี่น้องอยู่ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อครับเด้ อ สำหรับทีมงานหลาดน้อยอุ๋งอิ๋ง พร้อมทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง หันมาเว้าฮอดจอดถึงครับ เป็นที่ทราบกันดี กับหลายผู้หลายคนก็คงสิฮู้ข่าวฮู้ข่าว เกี่ยวกับเรื่องราวของสัญญา นางเอกออมแอม ละไมแสงทอง เป็นนางเอกใหม่ ตั้งแต่ 3 ปีที่แล้ว ขึ้นหยังครับ มาขึ้นอยู่ระหว่างช่วงกลางฤดูกาลเนาะ นางเอกคนเก่าโตนฮ้าน โตนฮ้านกลางฤดูกาล ทางด้านบอสโจเลยได้จัดหาสรรหาผู้ที่มีคุณภาพ ผู้ที่มีความสามารถมาดึงดูดมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ ให้มาเบิ่งมาแยงสาวน้อยเพชรบ้านแพง จั่งได้นำเอานางเอกออมแอมจับมาเซ็นสัญญา ณ มื้อนั้น ล่าสุดครับ นางเอกออมแอมออกมาโพสต์เมื่อบ่จักชั่วโมงที่ผ่านมา ร่ายยาวแบบนี้ครับพี่น้อง สัญญาก็แค่กระดาษใบเดียวจริงหรือ แต่สำหรับออมแอม มันคืออนาคตของคนคนหนึ่ง ที่เมื่อถ้าได้ตัดสินใจอะไรแล้ว จะนำเอาจิตวิญญาณของตัวเองยอมแลก ยอมสละหลายๆ อย่าง มาเพื่อพบในสิ่งที่เรียกว่าความฝันครั้งหนึ่งในชีวิต ที่มาพร้อมโอกาส ย้อนไป 3 ปีที่แล้ว หากยังจำกันได้นะคะ ในภาพเหล่านี้จะเห็นเด็กน้อยคนหนึ่งในรูปไหมคะ นั่นคือน้องไออุ่น อายุ 3 เดือนนะ ให้เบิ่งภาพนี่ครับ ภาพ ณ ตอนนั้น น้องไออุ่นในตอน 3 เดือน หลายท่านคงจะจินตนาการออก เพราะมันสุดแสนจะบรรยาย ใช่ค่ะ และนั่นคือไออุ่นพาออมแอมมาเซ็นสัญญาสู่บ้านสาวน้อย ด้วยการตัดสินใจเพียงชั่วข้ามคืน โชคชะตา หน้าที่ บทบาทที่กำลังจะเปลี่ยนไป เมื่อปลายปากกาของออมแอมเซ็นลง กระดาษเพียงใบเดียว และนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ออมแอม ละไมแสงทอง มีนามสกุลเพชรบ้านแพงจนปัจจุบันนี้ พร้อมกับบริบทการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป เพื่อความฝันที่กำลังจะมาจุดประกาย บวกกับโอกาส ที่เข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว 3 ปีที่ผ่านมากับการใช้ชีวิตหมอลำหมู่ บอกได้เลยค่ะว่าคุ้มค่ามากที่ได้มาอยู่จุดนี้ และภูมิใจในตัวเองเสมอ ที่ไม่ย่อท้อถอดใจกลางทาง แม้จะเจอคำสบประมาทมามากมาย แต่เรายังยืนหยัดอยู่พิสูจน์ให้เขาเห็น ว่าเรานี่แหละคือของจริง ไม่ได้มาเล่นๆ อยู่จบครบสัญญาแน่นอน จนเดินทางมาถึงโค้งสุดท้าย มีคำถามจากผู้คนมากมาย แต่มันก็ยังไม่ถึงเวลาที่จะพูดไป ที่พูดออกไป ถึงวันเข้ามาพบบอสกับเซาะ พูดคุยสรุปอะไรอย่างไร และลายลักษณ์อักษรเป็นรูปธรรม นั่นคือคำตอบที่อ๋อมแอ๋มจะกล้าพูดได้เต็มปาก เพราะคำพูด ถ้าพูดแล้วเขา คือนายเรา แต่ตอนนี้ยังพูดไม่ได้จริงๆค่ะ 22 เมษา รู้พร้อมกันนะคะ จะอยู่หรือไม่อยู่ไม่ได้อยู่ที่ขา แต่มันอยู่ที่ใจ ขอบพระคุณทุกแรงใจที่ส่งมา หวังว่าทุกคนจะรักและสนับสนุน อ๋อมแอ๋มตลอดไปนะคะ แฮชแท็กรักทุกคนนะคะ นั่นคือนางเอกอ๋อมแอ๋ม ละไม แสงทอง ได้ออกมาโพสต์ภาพนี้ครับ ภาพการเซ็นสัญญา เมื่อ 3 ปีที่แล้ว หลังฮ้านหลังเวทีเด้ครับ ณ ตอนนั้น ถือว่าเป็นการเปลี่ยนชีวิต จากศิลปินคนหนึ่ง ที่หลายผู้หลายคนก็มีชื่อเสียงพอสมควร ณ ตอนนั้นครับ บ่คิดบ่ฝันว่าสิถืกบอสโจดึงมาเป็นนางเอกหมอลำเพลินเงินล้าน ณ ปัจจุบัน ตลอดระยะ 3 ปีที่ผ่านมา เฮาสิเห็นนางเอกอ๋อมแอ๋มนี่มีบทบาทสำคัญ อย่างเสื้อผ้าหน้าผม นางเอกอ๋อมแอ๋มนี่ก็เป็นอีกผู้หนึ่งครับ ก็มีร้านตัดชุดเป็นของเจ้าของเนาะ แล้วก็พร้อมที่จะหยิบยื่น ให้ความช่วยเหลือศิลปินรุ่นน้องๆ อยู่เรื่อยๆ ตามที่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยง อย่างหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นางเอกอ๋อมแอ๋มก็ได้ตัดชุดให้ นำชุดมาให้ นำชุดมาฝากอยู่ เมื่อมีโอกาส ศิลปินหลายผู้หลายคนก็ได้รับโอกาสจากนางเอกอ๋อมแอ๋มเสกเช่นเดียวกัน ตลอดระยะเวลา 3 ปีที่ผ่านมา เฮาสิเห็นการยืนหยัดการแสดงบทบาทของนางเอกอ๋อมแอ๋ม จนได้มาเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทอีกคนหนึ่งในเรื่อง คายอ้อ สร้างชื่อสร้างเสียงให้กับนางเอกอ๋อมแอ๋ม อีกบทบาทหนึ่ง จากเวทีหมอลำสู่ดาราภาพยนตร์ เป็นที่ฮู้จักกันดีในนามอีแหวว หลายผู้หลายคนจำภาพติดตาติดใจ ถ้าเว้าถึงอี แหวว ต้องว่าฮอดคิดถึงรถบัสในหนังเรื่องคายอ้อ 22 ครับ เมษา รู้กัน ในเร็วๆนี้ นางเอกอ๋อมแอ๋มสิออกมาเปิดเผยการเว้าการจากันแน่นอนว่าจะอยู่หรือจะไป เอาคลิปนี้ฝากต้อนเอาไว้แต่เพียงส่ำนี้ครับ เป็นกำลังใจให้นางเอกอ๋อมแอ๋มสู้ต่อไป พ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม